Lang i sa chisien ha kani ka step wa nongpong i du sñiaw u Blai wa yoh i chem kamni, kam i record yong ka chnong ka thaw yong i, kam jooh ya ini i tre yung tre sem yong ka Meba Dkhar na ka Kremmyrsiang. Ki toh wa kani ka khubor wa katkam wa da yoh ka pyrthai kam ong ha ki sngi wa da dep chadien. I na liang yong i kam ka chnong kwah i pynche ha kani ka step wa ya ka, ha katu ka step 5 tarik ha kani yong uni u bnai wa i katkam i jingchem yong i ya kani ka Meba ha katu ka step heipor 6 baje 7 minit da chem ya ka cha rot chnong yong i. Wa neitæ daw i kam ki nongchong chnong chong thaw wa da em leh wyrta iwa yoo i ka kam ong wa uñ wa lai ka cha rot chnong rot thaw yong i. Neitæ i kam ka chnong ka thaw da ksoh skhet ya ka katu ka step, da kylli takit ya ka. Neitæ daw man kam em biang jubab ka i katu ka step. Tæ ban se nga thooh i number yong u heh chnong na Kremmyrsiang, tæ da phone ya o, tæ kylli takit ya o. Tæ ong man ka bru ym em man ko man ha katu ka dur chohnoh. Tæ manda ka bru ko u lai o da ko khana ya nga katu ka step. Tæ neitæ hun biang sa cha yung cha sem ki, tæ phah ya ki cha ka chnong yong i wan ki katu ka step. Tæ yaklam sñiawthooh i baroh bnat liang wa i na liang yong ka chnong Pdeiniadaw yong iwa ym em toh u suba ya ka u man ko ka chohnoh. Wa i ka kamram yong i kam ka chnong ka thaw ha bi u chim lane u ksoh u takit, manda yoh i ka jingsñiawthooh jingmut na liang ka chnong ka thaw, na liang ko ki jait. Tæ neitæ da pynlait ya ka katu ka step. Ya katu ka khubor wa da yoh skhet ka pyrthai wa da suba na i ka chnong Pdeiniadaw ong kiwa mih ka khubor wa suba chohnoh ya ka bru. Kwah pynche cha paidbah ha kani ka step wa ya katu ka khubor wa da yoh ki pait, da yoh ki yoo, wa ym hoi chaniah ne ym hoi ngait ka. I na liang ka chnong ka thaw yong i, ym em i u suba ya ka ha katu ka chohnoh. I ka kamram yong i donhi u chim don ya ka katu ka step. Tæ kylli takit i, dooh itæ donhi i kylli i, na liang yong i ym em suba ya ka ka chohnoh. Kyrpaad ya kitu ki paidbah kiwa pait ya katu ka khubor, kam jooh kyrpaad leh ya kitu kiwa upload ya katu ka video, wa u sñiawbha ki u delete noh ya katu ka video, wa ym hoi u booh lane ym hoi spread ya ka. Khlem da yoh bor phi na i ka chnong ka thaw, ym hoi u pynteiñ pynsyier phi ya u paidbah wa boon wa pait ya katu ka khubor. Nga kyrpaad joor ya phi wa sñiawbha delete katu ka video, ham e spread kamtu. Kyrpaad leh ya ki paidbah wa pait katu ka khubor, ham chaniah kam katu ka khubor, man ko ka khubor wa lamler. Khlem da yoh jingbit jingbiang na ka chnong ka thaw yong i, iwa ngait i kam ka chnong ka thaw yong iwa chah kynnoh ko wa suba chohnoh ya kini ki bru. Itæ donhi nga kyrpaad o ya ki paidbah, u sñiawbha phi ap ya kini ki khubor, i kam ka chnong ka thaw yong i pynche ya phi ha kani ka step. Dooh itæ donhi na ka liang yong nga kam u waheh chnong wa pait ya ka im ka yap yong ka chnong ka thaw. Nga dooh itæ pynche cha phi paidbah, ham ap ya kini ki khubor wa pynsaphriang ko ya phi lane wa pynkhubor ko ya phi wa ong man yoh ka chohnoh u Pdeiniadaw, i ym em chim ya ka ha katu ka dur yong ka chohnoh. Dooh itæ donhi na ka liang yong nga. Nga la ha kani ka step wa sakhi o ha kani ka chnong Pdeiniadaw wa da pynche kani yong ki ha kani ka toh wa kani ka Meba Dkhar wa da yoh kem ya katu ka step 5 tarik. Tæ nga liang wa kam waheh chnong Kremmyrsiang wa sakhi ha kani ka toh wa i na liang i da tip i man ym em man ko ka chohnoh. Tæ jingtoh wa tu ka video wa da mih cha kani wan wa da wa phær da yoh ya manda suba ya ka chohnoh. Tæ liang nga man sakhi o itæ man ym em man ko chohnoh, tæ paidbah jingtoh wa tip i jingtoh wa itæ. Tæ kamwa da emlang waheh chnong Pdeiniadaw emlang ini. Tæ wa sakhi lang jingtoh wa da pynche kini yong ki leh, tæ nga wa sakhi lang ini. Tæ dooh itæ ini, kitu pynche kini yong nga kam waheh chnong Kremmyrsiang.